Ghaq smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baqmaf jeuq-eu guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-eu mirnya. Ngar nar-aq Paqmaerler. Nymr pov nar-aq naeq yaq, ardeuv aqkaqzaq garhu keu maqkeu ir-euq teu aqjox lar-euq ngar laer tiqkawv ja nae jaeq laer daqlaeq taq-euq ler de. Dawq-eu dzer nar-aq duqyoer ni ja law naeq nya. Garhu ba nar-aq, tsaqbaw laer kur-euq khaqnyiq zaq-euq sanqpaq tiq ghaq jawr-eu nga jer. Sanqpaq tsaqbaw-euq zaqmiq aqyuif yuifsaq ghaq, Caermyan laer kur-euq tiq ghaq jawr. Caermyan nar-aq, zaqsiq ghawqmawr siq, tsawrganr ghawqmawr ganr, miqdzaq ghawqmawr dzaq-eu nga jer. Aqsur ghaq hawq ni nar-aq, maqmawf ler-eu paq-aer maqghae. Aqyawfmaf jawr mir-euq zaqdaf juq hawq ni yawqghaq navluf ghawqmawr mawf. Aerkhawf ni teughaq nar-aq, sanqpaq zaqmiq mirnae tiq ghaq-iq maqtae ler puq, tiq ghaq-iq maqngaeq cawq ler puq nga. Tiqnan-aq, Caermyan nar-aq, uirbanq pi-ir nae, aqyawfmaf pu naeq-aer ghawqmawr maqkaq mir jav-eu lawrbaq ir nae uircuf pi ir-euq nar-aq, ir-eu garpaer-anr zaqcoeqzaq tiq ghaq lof tsoeq taq-ar nae, Caermyan aqyawf-anr mawf-awr nya laer bi aer-euq nga. Murcoeqzaq teughaq nar-aq, maeqtsoeq yawpyaq yawshar-aer dm nmr. Uqduq tsaerkanr ghawqmanrni naqpaf nyiq paf gar pymq taq. Zaqcoeqzaq teughaq aqyawf aer-eu lof-aer, Caermyan-anr hawlar-eu hawq ni, Caermyan-anr ghawqmawr mawf mir dur dur-aer hawlar. Yaerjuq ni nuima ghawqmawr muiq, ghawqshaq ghawqmawr gaqnyar-eu sanq-anr ghae. Caermyan hawq tiq myav mawr-euq taf nar-aq, teughaq-anr mawfler nae aqyawfnyaf nyiq ghaq-aer maqghawq ir nya-aer baer-euq nga. Teu taf nar-aq, Caermyan nar-aq, yawqnan navluf lawrbaq ir nae uircuf khawf ir-eu geuf geuf-aer, zaqcoeqzaq teughaq naeq-aer mawr khoeq ir. Yawqnan navluf uqshawq shawq nav-aer dov ir nae uqcif myav lar nae uvlar. Heumyav nan ghae-euq taf nar-aq, Caermyan-euq aqda tsaqbaw nar-aq, aqyawf zaqmiq tov-aq jov ghae siq ngar laer noeq-euq nga. Tov noeq-ir nae aqyawf zaqmiq aqyawf miqshi kur laf-ar nae narhaq-euq nar-aq, Caermyan nar-aq, aqyawf aqda bae, aqyawf uircuf khawf ir-eu garpaer, murcoeqzaq tiq ghaq aqyawf-anr mawf-awr nya laer aer-aer lof tsoeq lar-eu mirnae ga ir-aq nya laer aer-eu nga jeq. Aqyawf aqda tov aer-euq gaq-eu taf nar-aq, aqyawf zaqmiq bae, zaqcoeqzaq khoerghaq sheuq-eu nae uvlar yawq laer aer-euq nga. Aqyawf aqda tov aer-eu mirnae, Caermyan nar-aq, laqkhaq tiq caer ni yawkawr ma-aer caevdov ghae-aer nae, zaqcoeqzaq khoerghaq sheuq laf ir-euq nga. Zaqcoeqzaq teughaq sheuq khof laf-euq taf nar-aq, tsaqbaw maeqhu nar-aq, zaqcoeqzaq teughaq-anr zaq bisheuq-euq nga. Zaq sheuq-eu nae tiq khof ghae-euq taf nar-aq, zaqcoeqzaq teughaq nar-aq, yawqjeq yawq bimr par laf laer shar-euq nga. Tov shar-eu mirnae, teungae pov-aq, tsaqbaw nar-aq, zaqcoeqzaq teughaq-anr yar mr mir uircuf sha naeq-eu tsawrhaq bigeuf-euq nga. Uircuf sha sha-aer tiq khof par ghae-euq taf nar-aq, zaqcoeqzaq teughaq nar-aq, yawqjeq yawq par bimr laf laer par shar-euq nga. Teungae jawr-aq, tsaqbaw nar-aq teughaq-anr daema-anr lof-eu daema lof zaq bigeuf-euq nga. Teungae, zaqcoeqzaq teughaq nar-aq, tsaqbaw paeq-eu nymrkhanq garkawv nar-aq, jawqtawvluf lavsiq lavduq jir-euq nga. Teungae, zaqcoeqzaq teughaq nar-aq, tsaqbaw-anr tsaqbaw-euq zaqmiq naeq-aer bi danqdzaq laf laer aqyawf keu keular ma laer sharler-euq nga. Aernae teungae, Caermyan nar-aq, guiqlanq khaerdzeur nuq-euq nga. Guiqlanq khaerdzeur taq-euq mirnae, tiqjeq maqghae nya-aer tsaqbaw nar-aq, aqyawf-euq zaqmiq naeq-aer bi danqdzaq ma laer keu bi keular ma laer aer-euq nga. Keu bi keular nae, aqyawfnyaf nyiq ghaq-aer bi danqdzaq-ar nae ghawqmyanr maqghae-aer, aqzaq teughaq nar-aq, aqyawf tsawrmawq-anr arbawr huiqlar nar-aq, lafmyaf myaf ir. Tsawrhaq myaqlar nar-aq, nymrdanq yadanq pav ir. Caermyan aqyawfnyaf nyiq dzerzaq taef-aer nymrdanq bi danq pav ir laf laer shar-euq nga, aqyawf tsawrmawq-anr. Tov shar-eu mirnae, tsaqbaw aqyawf tsawrmawq nar-aq, teunyaf nyiq ghaq-aer bi danq pav ir-euq nga. Nymrdanq bi danq pav ir nae ghawqmyanr maqghae, aqzaq teughaq nar-aq, aqyawf-euq tsawrmawq-anr daema birnaeq laf laer par sharler-euq nga. Aqyawf-euq aqzaq daema birnaeq laf laer shar mir, tsawrmawq ghaq nar-aq, daema nar-aq birnaeq mar, aerkhawf ni aqjox bir nmr laer narhaq-euq nga. Aqyawf-euq tsawrmawq tov narhaq ngae, aqzaq teughaq nar-aq, manq tiq mawr tsanr nae daema-anr smr tsawq bi tsawq ir ngae, manq nae tsawq tsaev-euq khoer juq geuf nar ghaq ma laer aernaeq-euq nga. Aqzaq tov aer mir, tsawrmawq ghaq hawq ni nar-aq, tov geuf mar laer ja tsaq-ar nae, manq tsanr nae daema-anr ir nae daema bir ir-euq nga. Daema-anr irkeuv-euq taf nar-aq, aqzaq ghaq nar-aq, darcuir tiq hmq sheu-eu nae, manq-eu danqdanq-anr ghaqkhav ma shar khav lef-aer nae juif khav lef-euq nga. Manq-euq danqdanq-anr juif khav lef-euq taf nar-aq, manq tsawqdir laf-anr nae daema heu dzaq-anr nae khoer dzaq-anr dovni tsawq tsaev ghae shaw. Jatsaev-aq mir-anr nae nar-aq, daema kharngeur-eu jawqtawvluf aqzaq teughaq-anr of jir-euq nga. Aerkhawf teungae tsawrmawq ghaq nar-aq, tov maqgeuf coer nya laer, maeqhu jatsaq-euq jeq-aer maqgeuf-ar laer aerlar-euq nga. Aqyawf tsawrmawq naeq-aer jatsaq-euq jeq-aer maqgeuf-eu mirnae, aqzaq ghaq nar-aq, aqyawf tsawrmawq-anr daema parbi pov ma laer paraer-euq nga. Nyiq pov pov gar bi pov ngae nar-aq, aqzaq ghaq nar-aq, nymq-mr pov-aq, nanrgawq huini ghaer-eu aqnyoq bakhov sheulanr nae bi mar. Aqnyoq bakhov heu khar sheulanr-euq juq jawqtawvluf aqyawf-anr birnaeq laf laer aer-euq nga. Aqzaq tov aer-eu gaq-euq taf nar-aq, tsawrmawq ghaq nar-aq, nanrgawq huini ghaer-eu aqnyoq bakhov tiqkhov taef nae-aq, tiqjeq-iq teu heu-aer maqpar sheulanr nya laer noeq-aer nae, tov geuf ma laer, aqnyoq bakhov sheulanr nae bir ma laer aernaeq-euq nga. Teungae pov aqzaq teughaq nar-aq, nanrgawq huini anr-eu aqnyoq bakhov khoer laer nyir taef-aer teumanr manrma siq yawja yawja-aer arcav lof-aer taeq pyeuf dov laf-anr nae, daema kharngeur-euq jawqtawvluf tiqjawq sheujawq jir-euq nga jer. Teungae povjawr hawq ni nar-aq, aqyawf nyaf nyiq ghaq-aer jatsaq mir-anr nae nar-aq, daema teu jawqtawvluf aqzaq ghaq-anr yabi naeq jir. Teungae pov hawq ni tsawrmawq teughaq nar-aq, or laer tov maqgeuf coer nya laer, daema tov bir-eu maqtsaq ngar laer paraer dov laf-euq nga. Tiqjeq maqghae nya-aer aqzaq teughaq nar-aq, tov nar-aq, yawqjeq yawq-aer parbi par ma laer paraer-euq nga. Teungae povjawr-aq, aqzaq teughaq nar-aq, aqyawf ngaq gha tiq gha dzae-aer nae, ngaq gha nae khar dzaelanr-euq juq jawqtawvluf aqyawf birnaeq nar-aq ghaq laer aer-euq nga. Teungae pov hawq ni tsawrmawq ghaq nar-aq, ngaq gha tiq hmq taef nae-aq, tiqjeq teu heu-aer maqpar dzaelanr nya laer noeq-aer nae, ngaq gha dzaelanr nae bir ma laer tov geuf ma laer, nymq-mr pov bir tsaev-euq taf nar-aq, dawqpov maqpar mr-ar laer jatsaev-aer nae bir-euq nga. Teungae povjawr-aq, aqzaq khoerghaq nar-aq, teu heu heu maqsiq ghaer-eu aqpoeq Miqyaer-euq ngaq gha tiq hmq yur nae, daema daedzer yawf-awr nae dzae ghae-euq nar-aq, daema dzaelanr jir-euq taef-aer maqngeur-eu, daema daedzer-euq yarsaq kharngeur-eu jawqtawvluf dzaelanr jir-euq nga jer. Tov dzaelanr jir-euq mirnae, teungae povjawr hawq ni, daema taef-aer maqngeur-eu, daema daedzer-euq yarsaq kharngeur-eu jawqtawvluf aqzaq ghaq-anr of jir. Teungae povjawr-aq, aqyawf tsawrmawq ghaq nar-aq, dawqpov maqpar povlar nya-aer bae. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer nar-aq, laqkhaq tiqpawf-iq maqcaer, nuima tiqpawf-iq maqjav-eu mirnae nar-aq, teunae maqjir, teunae maqsaq-ir siq laer, miqdzaq keuq cae cae, kav beuv cae cae-aer nae, aqsurghaq nae ghaq nar-aq, daema aqsurghaq-anr bigeuf-eu laer par jadov laf-euq nga. Miqdzaq keuq cae cae ngae nar-aq, miqdzaq keuqdov-ar nae lawrbaq-anr baf puq ngae maqbi miv-ir ni aqgeu ghaq mrnya nar-aq, aqgeu ghaq ghaq-euq sawr. Kav beuv cae cae ngae nar-aq, khaqlo ma-anr kavmyaq aqsurghaq beuv tsov nya nar-aq, aqsurghaq ghaq-euq sawr ma laer jatsaq-euq nga. Tov jatsaq-ar nae tawr cae cae dawq bae ngae, tsawrmawq ghaq nar-aq, arbawr dawqtm tm ma-anr miqdzaq nyaev awv ni keuqdov taq-ar nae, lawrbaq-anr baf puq ghae-euq nga. Dawqtm tm ma-anr miqdzaq nyaev awv ni keuqdov taq-ar nae, lawrbaq-anr baf-anr ghae-euq taf nar-aq, Saur laer tiqpov taef-aer miqkhaq shaw. Teungae jawr aqzaq ghaq nar-aq, aqnyoq ceq tiq hmq yur nae miqdzaq keuqdov-ar nae, lawrbaq-anr aqzaqza-aer dawq puq ghae-euq nar-aq, maqmiv-ir ni uqkhoeq uq uq-aer lawrbi paw-aer bu ka ghae-euq nga jer. Teungae povjawr hawq ni nar-aq, aqzaq teughaq nae ghaq shaw. Arnar-aq, kav beuv cae cae yaq par keuvlar. Kav beuv cae cae ngae, tsawrmawq ghaq nar-aq, ghaqkhav ghawqloer soer ni ghaer-eu khaqjir yo laer myaq ghaq ghae-aer nae maqngeur nar-aq, maqngof dav coer-eu kav kav ma tiq kanr baf-ar nae, nymq-mr pov-aq, nyiq tsaev hawq ni aqyawf ghaq mar laer noeq-aer nae, khaqlo ma yawkaq nyiq pav-aer mawqdawr nae beuv dov ghae-euq nar-aq, beuv khaef-aer nae ga-ir shaw. Aqzaq ghaq nar-aq, kavmyaq-anr byaqshanq nyaef laef-aer nae, khaqlo-anr mawqdawr nae aqzaqza-aer beuv dov ghae-euq nar-aq, aqdirma aer-euq khaqlo yawkaq nyiq pav-aer zir laer beuv tsov ghae-euq nga jer. Teungae povjawr hawq ni nar-aq, aqzaq teughaq nae par ghaq shaw. Teungae pov-aq, tsawrmawq tsaq baw nar-aq, dawq maqngaeq dovlar nya ni pyeuf-ir-euq nga. Armyav jeq armyav pov mr hawq-euq hawq ni nar-aq, aqyawf aqzaq ghaq-anr maqghaq ler-eu mirnae nar-aq, aqyawf nyaf nyiq ghaq-aer jatsaq-euq mir-anr nae daema jawqtawvluf aqzaq-anr bifnaeq jir-euq nga. Aerkhawf ni, daema aqzaq-anr bifnaeq jir-euq mirnae nmr-euq nuima lafkhoer nar-aq tiqpawf-iq maqjav, laqkhaq tiqpawf-iq maqcaer. Teumirnae nar-aq, aqcir cu-aer maqmawr paw-aer maqsiq paw-aer tsawrhaq khaerdov taq-ar nae, aqjox ghae-aer nae aqyawf aqzaq teughaq taedzae-euq paq ngar laer, aqyawf aqzaq taedzae-aer nae aqyawf-euq daema aqjox yurkhof-eu paq ngar laer jeq-euq nga. Aernae, aqyawf teulof-aer jeq-eu teu nar-aq, aqyawf aqzaq nae bisiq nya-euq nga. Aqzaq ghaq aqyawf tsawrmawq aqyawf-anr tor janrlar-eu jeq laer daqlaeq siqnya nae nar-aq, aqyawf tsawrmawq-anr mrkhof naeq-eu khoer daqlaeq-euq nga. Aer-euq lof-aer, daema bir nae ghawqmyanr maqghae, tsawrmawq hawr-eu aqzaq yawkaq nar-aq, daema cae khof cae-euq nga. Aerkhawf ni, aqzaq ghaq yawkhav ganr-eu mirnae, maeqhu nae aqyawf tsawrmawq-anr ur khof naeq-eu jeq jawqtawvluf daqlaeq jir taq-euq mirnae, teungae povjawr hawq ni nar-aq, tsawrmawq ghaq nar-aq, aqyawf aqzaq-anr maqcae ghaq nya-euq nga. Khoertaf nar-aq, sanqpaq tsaq baw nar-aq, naqter ka-ar nae, ardui khaqnyir zaq nar-aq, tiqjeq ghae nae-iq keuv maqbi keuv ler-eu laer ja tsaev-euq nga. Khoertaf nar-aq, arlawr lawr-aer, ardui khaqnyir zaq nar-aq, keuv maqkeuv ler-eu laer pyeuf-ir-euq nga.